Nan sapwellimatail program me mie ansou wet, loulou. Oh, I pahn patohwan peki ni wahu karakarahk, pahn kupwuren Governor, Speaker, oh lapalap akan me mie, oh kitail koaros. Oh patohwan peki, pahn patohwan welian kitail sansal, ahi patohwan luke kupwur kar. Ni lengileng en Koht Sahm, Koht Nah, Koht Ngehn Sarawi, Koht. Komwihte oh komw kelehpw me ketin wia Koht mehlel, oh iei komwihte oh sohte emen me kiht sapwellimomwi aramas kin ketin de patohwan kapahi nan nei ieias oh mwahu. Komwi me ketikihong koahiek, soupal, semen, kiht sapwellimomwi aramas. Tohtohn mour koaros me mie uhdahn sapwellimomwi. I patohwan welian kiht ansou kiset, oh patohwan peki komwi en ketin kangedere, komwi ledeki koahiek pwukat me kin kapik nan madau oh sansal ni doadoahk. Wahn sapwellimomwi koahiek oh erpit, soupal, a kin kawek madau oh kin sansal ni dipwisou. Kahrepen rahnwet, sansal pahn kupwuromwi me manamanen sapwellimomwi ieias me koto mie rehn sapwellimomwi aramas, a iei me kasalehda tohto pwukat. Se patohwan kapingkihong komwi oh se patohwan peki komwi en ketin kasarawi dipwisou pwukat pwehn kak wia tohtohn doadoahk en sapwellimomwi ohpis ong wehi wet. Soahng pwukat koaros, pein kiht patohwan kamehlele me pein komw ketin kasarawiher oh ingirki sapwellimomwi roson mwohn sapwung kawai. A rahnwet, se patohwan peki dipwisou, tohtohn doadoahk pwukat, komwi en ketikihsang kaudoakan oh ketikihong kamwahu koaros, pwe irail akan me pahn patohwan peki sapwellime nan wehi wet, Speaker, oh lapalap koaros, aren kak tang me roson omwi me kapik oh kapaiada sapwellime aramas akan koaros. Komw pil ketin kupwure oh kapaiada koapworopworki rahnwet, pahn kupwuromwi oh ingirki sapwellimomwi roson. Soahng kan koaros me mwekid rahnwet en kak sang oh peleila. A ih me I patohwan weliandi kiht koaros, sansal, soutak, ni wahu oh oaralap, ni mwaren at Kaun Krais Sises, me kin iang komwi oh Ngehn Sarawi, ketin wiewia Koht mehlel, mehte emen, ong ansou oh dih en aramas. A ih me I patohwan peki Kaun Sises. Eri, sapwellimatail kasarawi kesempwal nisohrahnwet, I men patohwan weliandi Director, oh pil kasamwo sapwellimatail Vice Speaker, me pil patohwan, komw patohwan mwo. Oh ni wahu oh karakarahk, patohwan weliandi Director oh sapwellime ketin rahnwet, oh ketin kupwure, e sansal me sapwellimatail dipwisou kan me kitail ketin kasarawi rahnwet. Ah, kapateng kupwuroko, kapahsa mwomwohd en kak mie, oh pil kasamwo patohwan ni rahn, oh I men patohwan keiong Captain Rodriguez en kak patohwan pahn director, oh tohwekan koaros, oh patohwan pahn director. Kalahngan komwi, MC. Mwohn mehkoaros, ei tungoal saledahn wahu, kan pwukat mete Koht. Pwehki sapwellime limpoak me e ketikihong emenemen kitail, kahrehda kitail kak ketpene wasa kiset, mwohn soutik en rahn wet, Kan kupwur. Keieu, ei tungoal saledahn wahu, kan kupwuren Kepina en Pohnpei, the Honorable Reed Oliver. Wauneki mehlel Speaker en Pohnpei State Legislature, Honorable Steve Luke Edwin. Ei tungoal wahu ong William Bell, Palien Mwoalen Kopwung. Mehlel ei tungoal wahu ong Floor Leader, ong Pohnpei State Legislature, Vice Speaker, ma pil wauneki Senator Hart, pil ei tungoal wahu, mehlel pahn pil sapwellimatail Director en Treasury, Mrs Smith Elnei. Wauneki Director en Public Safety. Ei tungoal wahu pahn patohwan iang ei captain kan, iang ei lieutenant kan, oh riei officer kan. Pil kapatahieng ei tungoal wahu ong palien D six A eight. Oh staff kan me patohsang pali de rahn siluh. Oh kitail koarusie me patohwan pahn kupwur. Keieu, I men wia ei tungoal kaping ong kitail koarusie. Pwehki pein ei kamehlele me wahn doadoahk en rahn wet pahn mie wah, oh e pahn mwahusang ahi. Ma kitail pahn ketin kapwurehla kupwuratail sounpar 30 de 40 samwalahro, soangen dipwisou pwukat mie nan dihwo, nan mwehin dih kei me patohda sang kitail lehr. Rahn wet, nan mwehi wet, nan mwehin Kepina Oliver, oh irail kan, kempa kan me ehukipene dipwisoun doadoahk me sawaskihong pahn kempa en public safety, pwe en kak sewese oh kakehlaka mesen kosonned kan me patohdohn ial. Pwe e sansal me rahn wet, sidohsa me ngeder, aramas me pil tohtohla. Me tungoalenki ansou mwahu kiset, mie ei tungoal kaping oh kasamwo oh luke Kepina, Speaker, Vice Speaker, Senator Hart, oh Director, oh kitail koarusie, oh nan doadoahk, me kak nan doadoahk. Pwe I en kak doula dipwisoun doadoahk pwukat, ahpwtehn alahnda oh kapwatada nan wihk wet. Sansal sidohsa riapwoatet patohsang Guam, oh soahng mwail koapworopwor likilik me mwail ketikihong kit me elehieng dipwisou pwukat patohwan pahn kupwur. Kitail en kak wia soahng kitail mehn kadehde sang rahn wet patohla. Pali wet, pwehn kan koaros, se pahn pahn kupwur oh apwalih wasa kan me kahrehda dipwisou pwukat patohdo nan kempa en pali wet. A iei met me I men kihdi chief of police pwehki ke, Chief of Police, ke mih saler me tungoalenki, e iang e sohte patohwan. Ai mih patohwan. Eri, Sapwellimomwi ansou, Governor, se patohwan kamehlele ansou koaros, Second Unit Power, Director o sapwellimomwi, kempahn Public Safety, pil kin men patohwan rongorong kapintiong. Patohwan kapintiong se patohwan rongorong radio, pil wasa kan patohwan kapintiong. A rahnwet se patohwan luke sapwellimomwi kawei. Oh, men patohwan kapintiong, patohwan. Ko lok kuma sapwellimomwi. Kalahngan en teieu. Ei tungoal sakaradahn wahu kapatapat, ong ni sakaradahn people io wahu me lapwehpwadahr mwohi. Ei tungoal wahu en pil doke mehlel sang ni atail kin ketin ehupene Samatail Koht mwohn mehkot. E depe ien ei tungoal sakaradahn e patohda ni leng, ei tungoal sakaradahn wahu people ila, sang kupwuren erekiso en Pohnpei, mwohn sapwoko, isohko, ekendko, nan leleng ko, nan kemiko, oh lapalap koaros nan sapwellimatail palien tiahk, sapwellimatail palien mwomwohdiso, oh kapwung. Patohdohng wasa kiset ei tungoal wahula, mehlel pahn kupwuren Speaker, Honorable Edwin, Vice Speaker, Honorable Michael, Duke Lungsabiteling, Honorable Senator Carl, Director Mohnken, Honorable Carl, oh pil Honorable Director in Finance, Honorable Christina L. Ray, Honorable Williamen, Mister Harris Williamen, sounkopwung, Honorable sounkopwung lapalap rahnwet. Officer kan, kitail koaros me ketpene wasa kiset, Captains, Lieutenants, koaros ie, nan kempa kesempwal wet rahnwet. Pwurin sawas mwahu oh kalahngan en kupwur koaros. I sohte patohwan kaunopada ien sakarada, I patohwan kaunopada ien patohwan patehng sapwellimatail ketpene doadoahk kesempwal en kupwur wet rahnwet. Ahpw pwehki e pil kapwungohiong ie ansou kiset en patohda, a kumwail ketin kupwure pwe I en kak patohwanda ekis me I patohwan ni ansou kiset. Ni I patohwan kamehlele me sohte likin mehkot me kitail ketikipene rahnwet, likin kaping, peren, oh pil utuhtla me mie sangete rahnteio, me kahrehda ke pweipwend doadoahk e sansal rahnwet. Kitail ketikipene rahnwet pwehki kitail en kak te kasarawi, kapingki, scooter pahpwet, dohsar riapwet, me sakaradahn de mahsen kan me tiengehr mwohi sansal me sounpar kei pwereila, 20, 30 samwalahr, iei ih soahng pwukat me kin mwomwohdi kerenieng ansou koaros. A nan mwehi et, paiamwahu en ehupene, miniminpenehn wasa koaros sangete joint law enforcement en national government, Pohnpei State, oh pil municipal government kan, e lehdahr soangen ehupene pwukat oh sawaspene pwukat en kak mie rehtail. Kaping mehlel en doke sapwellimatail ohpis lap en national government me sewese kitail en kak pil ehupene nan rahnwet oh elehieng sawaspenseli pwukat en kak kamaido scooter pahpwet oh oaren nansapw riapwet. Nin ei patohwan kesempwalpen dipwisou kan me mie nan helmet kan, mie mehn lokaia me ninin kamangai ehupenen, dokdokpene nanpwungen polismen kan. Dahme Captain Ioanis mahsanih de sakarkihda nin kapwan, mehlel kin patehng kumwail nan awa 24 rahn koaros. I patohwan dahme sapwellimamwail de amwail tungoal mahsen de pato nan awa 24. I ninin kapingki doadoahk pwukat. Kaidehkin doadoahk mengei kei. Doadoahk pwukat, kumwail kak mweselsang peneinei rahnwet oh sohte kasik, ahpw kumwail kak sohte sapahla de pwurala rehn sapwellimamwail peneinei. Riei ire pwukat me mwein patehng, soang tohto me sapwellimatail tohn wehi, sangete lapalap me kitail pahn koaros me tikitik, mwein sohte kin nohk mwahngih duwen kesempwalpen ei pwukoahki de kumwail ketin pwukoahki, patohwan pwukoahn apwahpwalih doadoahk, saledek en tohn wehi wasa koaros. Met kan iei kapingki, koapworopworki me utuht lap mie nan kempahn public safety de DPS. Kaidehkin pwehki kitail men warawar de dakadak sdohsa de scooter kan. A pwehki anahnepen ansou dipwisou kan me anahne en kak wiliaki pwehki en kapwaiada sapwellimatail koahieng apwahpwalih wehi. I patohwan me soang tohto nan sapwellimatail mwehi en doadoahk wet, ni atail pampahn pahieu wehi, uhdahn anahne miniminpenehn national government, county, state oh municipal government. Ni ansowohte pil anahne rasluh en palien kauwada kosonned, palien kakailepa kosonned oh palien teneki kosonned en kak ehupene, kitail en kak apwalih. Dahme pahn pwungehng sapwellimatail ieias oh soanamweida en tohn wehin Pohnpei. I tungoal en kak kapingla pwehki iei koapworopworki me Pohnpei rahnwet ehu wasa kitail keieu sapwellimanki kahpwal duwen pahpa tohn werein nan sapwellime media kan. E kahrehiong traffic en inenen koit de teng mehlel ansoun mwekimwekid en werein nan sapwellimen menseng, souwas oh soutik. Ni menseng en rahnwet e pil sansal, ni aramas e patohwan tehk nan minit 45, kerenieng aramas mwekimwekidki nan sidohsa nan ahl pwehki uwen tengpenehn traffic, oh ekei tohn sukuhl pil kin pwandala pwehki doadoahk. I koapworopworki me kempahn public safety division en traffic oh wasa teikan me koadoakoadoahki pilahn kan me kitail tapiada rahnwet pwehn apwalih traffic, e pil wiewiawi oh pil toutoula. Iangahki wiepen mwekidekla en ahl akan, tangatangen ahl akan oh soahng kan me kitail pasapasa. I inenen koapworopworki me pilahn pwukat e pahn mwekimwekid kohwei, mehnda ma kerekerek, ahpw e pahn mwekimwekid kohwei. I inenen kapingkihong ohpis en legislature, mehlel speaker oh koaros, malen kopwung, duwen utuht me kin mie nan atail kin doadoahk me nan ansou. Pwe I kak patohwan koapworopworki me kitail sohte ketin raparapahki eden ehu mwehi ahpw katepen ehu mwehi, pwe en kak patopat. Kaidehkin ansou kis, ahpw en kak patopat ko. I patohwan sakarada kis wereila pwehki patohwan kaping mehlel oh inenen perenki lingan en doadoahk me kumwail ket loale rahnwet. Uniform kan, badge kan, soahng koaros me kumwail ket loale de pato loale, e kihong sapwellimamwail kepina, sounpapahn Pohnpei kan, a ipwerek oh kalakalahki dahme kumwail patpato de ket loale. I men peki kumwail en ketuwei kowe nantihong en mie lipwe, en mie katepe, en mie katepen scooter, sidohsa oh uniform pwukat, oh pil sapwellimatail dipwisou en doadoahk koaros me patpato nan kempahn public safety. I patohwan sakarkihda met kinin pwehki I kak patohwan doadoahngki dipwisou ieu ni ei sukuhl, ahpw I en pilada ansou konehng I en doadoahngki e pil pahn anahne ehu ire tohto. Sounpar 21 samwalahr, mie mwahnakapw men pwurasang ei sukuhl ni Sounpei, e alehdi eh tungoal badge oh medal kei pwehki e iang sharpshooter oh kak doadoahngki assault rifle, M15, 13, oh AK-47, oh meteila. Ni ansou me menet pwarodohng Pohnpei, a mie mwahnakapw riemen, pil men song ma mehlel Udahn e kak kesik, udahn e peinen, ma mehlel mie nan neten, dene ah badge. Mwahnakapw riemen ahpw ale 22 Remington riapwoat. Oh kasalehiong mwahnakapw me Sounpei o nda ma mehlel me ke peinen, kasikihdi siohk me mihmi nan tuhke. Dahme mwahnakapw soun kariau pwurehng sang nan Sounpei e patohwan? Nan patohwan idek, peidek siluh. I kohla training boot camp, I kohla next sang advance medical training. I patohwan wia soahng koaros ie. Ahpw peidek siluh me I dahn patohwan idek. I kak meirpene, tehrpeseng, kamwerehdi ei tungoal kesik, pil meirpene, kapwurehpene ei tungoal kesik. Kak, ahpw wasa kis me pahn anahne sansal. Ansou da me I pahn kak doadoahngki me pwung. Ni ansou me e tohpeila, e patohwan idek, peidek siluh nan. Pasapengpen peidek siluh wet pahn kak mie ehu, a I pahn kasalehiong kitail ia uwen I pahn kak kesik. Ma soh, kitail pahn anahne patohla kis wasa me udahn firing range kin mie. Kitail en kasalehda ma mehlel I kak kesik de soh. Keieu peidek me wiawi, mie dipen siohng kau ong kitail, kitail pahn anahne kasikihdi. Pasapeng, soh. Keriaun peidek, kitail men salida, I anahne ke kasikihdi siohng kau. Pasapeng pil soh. Kesiluhn peidek, mie nomwail license oh ren pahn kak kolokol kesik Remington. Ia pahn met. Soh. Nan peidek siluh o, mwahnakapw padahkihong mwahnakapw riemen me, I teten kak meirpene, I teten kak wia soahng koaros me I kak sukuhlki. Ahpw ansoun pilada, ansoun pwungen doadoahngki dipwisou ieu, inenen kesempwal sang mwo. Ih me kahrehda ansou me doadoahk en ansou doadoahk en kesik, oh pistol, oh pil sidohsa kan. E peneinei, pwe kitail ansoun pwungen doadoahngki, en kak mie. A I men patohwan kalpwel. Luhk me mie ong legislature, ohpis en kepina. Patohwan kamehlele me utuht ong department wet, uhdahn pahn wiliamo. Kaidehn kinte pwehki sidohsa kan en. A pwehki sapwellimatail kupwur en apwalih, pahpa, doare, wehi, en kak kakehlailsang oh likilikin tohn wehi en kak pil miehla. Pwe mahso, aramas kan kin tenge police officer kan pwehki re kin nda, I wasa me I pahn ale ie protection, mehn sawas. Ekei dohsang, aramas pasakala tenge police officer pwe police officer kin arrest irail. Rahnwet mwurin Junior Police Juniors Academy e wiewia sang nan Pohnpei, seri kan pwurehng kapwurehdo kempen public safety. Ansou wet seri kan kahrehiong tohn kousapw, pahpa nohno, e pil men pwurehdo iang utung. Pwehki kitail kamehlele me doadoahk pwukat e uhdahn konehng, ahpw pwehki kitail kin men pereperen oh wiahki mehn mehkot me pahn karonge sapwellimatail doadoahk en kak pweida. Eri I men kamehlele me sapwellimatail doadoahk, kitail pahn kak iang wehi rahnwet en doula, oh mendahte ma kisin mweimwei, kasamwo de dekehtei kan me pahn kak wia iren koaros mwotomwot, a kitail en nantihong powehdi oh kanengamah oh ketin wehi. Kalahngan en kupwuramwail rahnwet pwehki luhk me mie, I kapingki dahme sansal oh dahme pahn sang met kohla I koapworopworki me ohpis en legislature, mwoalen kopwung oh palien kakehlaka kosonned, pahn wia uwen kak koaros en utung doadoahk me kak mie nan pehn. Kalahngan en director pwehki doadoahk mwahu en leadership me mie, captain kan, lieutenant kan, oh koaros soun kaweid kan me mie. Kitail ketin mahmahsanih rahnwet police academy, cadets kei me kesikesik nan rahnwet, pahn kerenieng pil koasoakoasoia. Kalahngan en kupwuramwail oh doadoahk pwukat. Ehu rahn sapwellimatail Ouraman me pil mwekmwekid ie, patpatehng embassy kan, duwehte soang sawas kat me kitail iang wia ie. Scooter, oh ren ansou, uniform, badge, en kak, sapwellimatail kesik en kak pil patohsang Israel. Oh sapwellimatail dipwisou me pahn kak kangoange oh motivate sapwellimatail mwekmwekid ehu rahn me rasehng marching band oh soahng teikan me pahn tepdasang nan high school. Ngehi ire pwukat pahn kapatpene, I koapworopworki me sapwellimatail ketidohsang nan sapwellimatail wasa kan oh sapwellimatail doadoahk en nan ehuehu ohpis, uhdahn e pahn kehlail. Pwehki nan seinsukan arail kin mwekmwekid, ma sohte koul en owendang, a sohte kin kak kehlail. Eri I koapworopworki ma sohte uniform mwahu, officer men sohte pahn kin kak men wie tengteng, oh I koapworopworki me uhdahn wiliwilian. Wasa ieu me kin apwalih, mwein e pek mahwen tohn aramas. I koapworopworki me scooter pwukat, weren nansapw pwukat, pahn kapatahieng mwahu. Kakehlailihla sapwellimatail doadoahk. Kalahngan en director, speaker, me pahn mwahlel rukun director kan. Oh mehlel kumwail kan koaros me wia doadoahk kesempwal men nan ehu rahn. Eri, tungoal sakarada oh kalahngan en kupwur. Kalahngan en kupwur. Ede tohn doadoahk pwukat me kailwat me pwukat me speaker, pwukat me rahnwet. Ahi men patohwan peki Captain Rodriguez, ahi patohwan kamourada speaker kan, oh speaker kan. Mwohn speaker a pahn mahsen, ahn wahu karakapw. Dipwisou pwukat me kakehlaka. Apwal dipwisou. Pwuramwail kan en kak koango, no? Captain Rodriguez pahn kamourada dipwisou pwukat, oh pwukat en kak, oh sapwellimatail program me pwukat. Iei dipwisou ko mwo, me speaker, sapwellimatail koapworopwor. Dipwisou pwukat, ia. Dipwisou kakehlaka koasoia. Kapehlel oh katokato, iei towe kan me katokan. E pil tungoalki ansou mwahu kan. Mahsen, e pil koasoakoasoia me pwukat kan dipwisou. I men patohwan peki, kak, Speaker, Legislature, Pohnpei, me kak lao kaweid sapwellime. MC, mwohn ei pahn patohiong ei tohn sakaradahn rahnwet kapatapat, mehlel I men iang patehng sakaradahn kelehpw oh wahu lap me tiang laud mwohn, mehlel wauneki sounpei ward. Pwehki marain en rahnwet, marain en kak kasarawi suka. Mehlel ei tungoal wahu pahn ren kapina. Wauneki mehlel Vice Speaker en Legislature, wauneki Senator Carl, iei Legislature Council, wia en mwurin kapwung. Wauneki Director en Treasury, oh ni ansou mehlel wauneki Director en Public Safety, wauneki mehlel officer kan koaros pahn Public Safety. Mwein duwehte kan, ma I sohte kasik me I pahn iang patohwan mehkot. Pwehki ansou e pil mweimweiong ie I men wiahki kaping pahn pwuren kapina, I pahn iang patohwan mehkot. Mwein, pwehki I sohte kaunopda dahme I pahn patohwan, a I pil medemedewe seli dahme I pahn kak en patohwanda, I kak iang wia ire sawas. Eri, mwein ansou mwahu, ni kaidehn ire sawas ni pahn patohwan wia, wia I tungoal kisin complain kis pahn, pwuren kapina, director. Ni sangkap ie pwihn en aramas ieu kin kaukawor, I tungoal kihdi kawor, I tungoal wia, wurwur sili. Akin siaton mwohmw, lel rausis tonton, tamatam. Wurwur kaukawei. I patohwan kamehlele me kaidehn pwihn mwahnakapw, peinakapw, kaskasinen mwohtail. I men kamehlele me ieu pwihn en aramas mwuri. I men, ma konehng pwihn pahn pwail oh pahn pein. Pekedi, ureie. Mwein en pil wiahte ire ieu me en pil break the ice on nan soangen ape pwukat. I patohwan dahme sapwellimatail kadet pwukat is going, mwein pahn nan wiepen doadoahk me irail patohier nan ansou wet. I kak patohwan me mwein sounpar 30 samwalahro, I pil patohier nan mwomwen wiepen doadoahk wet, nan ei iang patohwan nan boot camp. Ansou me I wia, ansou kiso I sohte uso. Ei tungoal, iten mangda, e toantoal. Rahnwet, aramas mala. Ahpw I patohwan dahme irail kehn nan ansou me re wia training. Pahn karakar, pahn kotou, aramas werwer ong irail. Soahng koaros re pahn wia, re pahn anahne peki. Ahpw pwukat, I patohwan kahrehda, I kapinga kumwail. Kumwail en kak mehlel men alehda pwukoa en wia police officer. Mwein ong wia aramas men me pahn pato nan uniform, ekis wuhsang ko pwukoa kan koaros. Sang nan ei daily experience. Mie sin patohwan wai ekis re kin patohwan. The man makes the clothes. Ahpw ong kitail kan me kehnehr de pato nan uniform, a pil wehwehki dahkot, the uniform makes the person. Pwehki ong kumwail kan me pato pahn uniform, mie a set of rules, guidelines, me kumwail pahn patohiong loale, me pahn wuhsang koaros. Me duwehte samwail uniform kan me uniform, ong mwomwen amwail pahn apwalih pwukoa en wia officer, me pahn apwalih person. Eri ahpw pwukat, e wia mehkot kei me mendahte ma mie mwekid ieu me soangen kiht kan me sohte pato nan uniform pahn kakete wia. A kumwail kan me pato pahn uniform, mwein pahn anahne kesempwalki me soaren uniform, de mehlel uniform en peace officer, e wia mehkot ieu me kesempwal pwehki kumwail represent mehkot me ekis wuhsang ko pwukoa kan koaros me kiht kan kin patpatohwan me use plain clothes nan rahn kan koaros. Amwail sansal, amwail mwekid pahn anahne uniform, amwail likou kan pil pahn anahne uniform, mwomwen amwail pahn treat aramas pil pahn uniform. Soangen ahpw pwukat ma kumwail idawehn guidelines kei me set pahn sapwellimomwi public safety, a wehwehpen department pahn lap, oh onopek en wehi pahn lap. I kapingki dipwisou kei me kitail ehu dipene rahnwet kitail en mahsanih oh kapingki dahme mie. A I patehng kereniong, these are only tools in a toolbox. Wehwehki mah ieu nan toolbox. Oh soangen dipwisou teikan. Ma kitail pahn sohte doadoahngki ni pwungie, mwein pil pahn sohte kadepen dipwisou teikan. A ma kitail sohte pil pahn doadoahngki, a pil pahn sohte kadepen dipwisou. Pen ieu ni uniform ieu, a pil wia tool ieu nan toolbox ong kumwail police officer. Kumwail en kak ntingihki citation kan de soahng kan me konehng. Eri, I pahn iang patehng kapinga, kitail en iang kesempwalki tool pwukat. Doadoahngki ni pwungie. Kasalehiong wehi pokon me tool pwukat, e doadoahk pwe en kak kolehng onopek mwahu, soaren wehi, oh irail kan me pahn kin kilang wehn, kumwail kan me pato, pwukat nan uniform, a ren kapingki, sapis me kumwail, wiahiong kiht, me sohte pato. Eri mwein I men tikitik, I men patohwan me ong mehlel ni sapwellimatail kadet kan, ong ie, dahme kumwail patpatohwan sohsohpai ansou wet, mwein keieu me kumwail pahn diarada sang loale, lepin lokaia kumwail me re patohwan discipline. Pwe kumwail en kak kaskasinen pahn ketipin. Sohte mwekid. Wia ruwes kan koaros. Ahpw e kak build discipline ong kumwail kan me pato nan uniform pwehki ih sin foundation en kumwail kan me pahn wia ko discipline. Kumwail en kak discipline kumwail ong dahme pwung, dahme sohte soh, me soh. I kamehlele ma lepin ansou me I pato nan military, ong ei patohwan iang wia dahme kumwail wia, wen discipline me I patohwan alehdi ansou. I kak pil patohwan me e iang kaluwahdo pwihn kak lelehng wasa me I patohwan ansou. Pwihn kak discipline wiepen pwukoa kan. Pwihn kak ehng, oh kak kilangada wiepen doadoahk me pwon oh sohte pwon. Riei pwukat, I pahn ihte wasa. Kalahngan kihong kumwail police officer kan doadoahk mwahu me kumwail ketin wiahiong mih kapwa. Kaidehn officer kan me kin patrol oh pil kihong sapwellimatail Kalien Fire Department, 911 support staff kan, pwehki support staff ma I sohte kumwail a sapwellimatail officer kan pahn wid koaksili. Eri support staff kan kesempwal pwehki e mweidohng kumwail kan me on the front line of public safety, kumwail en kak dedicate your time ong pwukoahn public safety. Eri ong soangen kitail me kin wia pwukoa kan, I kin anahne appreciate dahme irail men dahkot ipwidi wiahiong irail. So, sapwellimatail organization wet pahn mweidohng kak en tangwei ni dahme mwohmwi me pahn kak pwon sohte pahn pihr dahme Kalien public safety. Eri ihme wet Kepina, kalahngan rongi, irail director, kalahngan kumwail police officer kan oh me iang patohwan me doadoahk. Kalahngan Speaker, oh I men patohwan tohi kitail en pil kupwuro oh mweidohng sapwellimatail director, I patohwan kamehlele me director pahn tohto. Kalahngan, MC. Mwohn ei pahn patohwan doula nan ei tungoal kaping mwotomwot, ahpw mehlel men tiengki ei tungoal sakaradahn mwahu, mehlel wahnpoaron samatail Koht. Wauneki Kepina, wauneki Speaker, wauneki Vice Speaker, wauneki Lieutenant Lenso, William N. Sinkapna, wauneki Director en Finance, oh tohrohr mehlel, doke mehlel, Deacon, wehwehki wilian ohpis ong doadoahk kesempwal wet. Wehwehki, wauneki Chief, Captain kan, Navy kan koaros me iang patehng kitail rahnwet. Kitail koaros. E ketin kupwure, Kepina, Speaker, Vice Speaker, Lou, William N. Walakopwung, Ipat. Mehlel pil wia sakaradahn pisik, dahkot pwurehng dahme sansal rahnwet. Wasa kan me sohte itar kan, e ketin kupwurehla. Ahi kat, doula mwo, wia tungoal sakaradahn kaping, mehlel kaping mwurin, doke, Kepina, Speaker, Deputy Legislature, Finance, Walakopwung, National Government, pwehki dahme sansal mwohtail. Doadoahk wet, ni ansou me I ale kamanaman en legislature, mwohn mwo, traffic wia issue. Mwohn mwo, Kepina mahsanih me wia pil kahpwal en traffic. Traffic wia issue ieu me mwein pil administration me tiomw doadoahk, oh wehwehki re pil ahn kahpwal. Ele ien, wiepen doadoahk wet e pwukpwukda, oh wia at tungoal priority. Sen kapwal doadoahk wet. Ihme sansal mwomwei rahnwet, spuda doadoahk wet, dohsa riau wet. Se tungoal ede kaping pwehki pil soh pwukat, kaping pwehki ni ansou me keieu me pwene. Pwehki nan pahr wet, dohsa me kin longolong, kaping. Nan ehu sounpwong. Kohsang pahisek samwa, lusulus epwiki samwa, me kin register. Dohsa me kaping. Livingstone Sarawi. Eri ehu nan emen konehng wiepen doadoahk wiepen kak apwalih traffic. I pil tungoalenki kaping, pwehki mehlel, irail mehlel palien police, irail palien mangamang en divisions kan, arail nannantiong en apwalih doadoahk kan pohn ahl duwen kan koaros. Sang ni kahpwal en tohndoadoahk, irail me 22 patpatohng nan, me Sehdohng ko. Me ketin kupwure Speaker, wiepen doadoahk kan wiawi irail mwurin met, kupwure de, kawis amwon, me ketin kohla ni sohte. Me 22 patpatohng nan, me wehwehki police, ma pahn mih ni pwungi, vacancy, konomi. Ma pahn mih ni pwungi, ma rahnwet police men me nan uniform, irail en pehn kono. Eri tohndoadoahk ko inenen kak shoulder doadoahk ko, men kak apwalih rahnwet. Eri, se inenen kaping pwehki dahme mie, doadoahk ko pil kerehla, pil sehla irail ko nan Sehdohng. Koaros pil mehlel inenen kaping kis amwail pwukat. Irail en kak ketin mahsanih dipwisou pwukat me pahn tepda doadoahk ansou kis mwurin rahnwet patohla. Kepina, I men kaimwisekala mehlel wia kaping mehlel o, irail police kan mehlel, Captain Rodriguez me inenen, oh Aine me inenen tuhla nan doadoahk dipwisou pwukat me pahn kaunop, oh mwekid rahnwet. A mehlel kaping o ia ohpis en sehd, mehlel palien finance. But finance me kin tuhla nan doadoahk wet nan te rada me wet. Sen kak alehda dipwisou doadoahk wet. E uhdahn rahn scooter limwet. A change in currency sang ni wiawi nan sapwellimatail. Eri, apwal kak kalahngan. Ma rahnwet rahn scooter limwet. Se kaping ko pwehki finance nan change so se ke sapwellimatail. Ien kak kaimwisekala, Kepina, Speaker, se inenen pil kaping pwehki uniform pwukat, me mie rehn police kan pwukat, e sang ni cent me legislature kapwukat. Vacancy analysis me wiawihla legislature kapwukat a sehdo. Pepek kaweiwei, sang rehn Kepina, mwein ketin kamanahdo rahnwet, police koaros, re fully equipped. Emente, ah soangen sehdo me siluh, ah soangen rauso me siluh, iangahki suit, duty belt, oh audepe kan, iangahki gun. Se inenen kaping ko pwe ma se mwomwen, I men dene se Marine ahpw se mengada kan ahpw. Rahnwet se wialahr ehu uniform. Eri, ien kak kaimwisekala tungoal, se kak kaping Kepina, eri ketin kupwure kisin sakau respect, right? Chief kan, captain kan, power kan, oh chaser, pwehn kak wia, pwehn ketin kupwure, a pahn sohte itar, a dahme mie kitail kak kin pahn pwehn. Kalahngan, Kepina, Speaker, Vice Speaker, Duke, sakau kak. Mwein sapwellimatail program me mie pahn ipwidi. Ah, ansou me sapwellime pahn sap. Ah, mahsen me pahn. So, rahnwet me Pohnpei me duwen. Sponsor me ne. Police men siakan. Eri ia, kitail mwomwohdi sapwellimatail program. Ehu, lopwolopwol no. Eri,